Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate gaahamo? Araŋ wane ɲa ga fo sanaarey no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane application kaŋ go ni selleero ra, mate kaŋ cine ni ga te ka n'i tugu, kaŋ manti ni ma goy nda application fo kulu. Zama application wane kaŋ iri ga ci, selleerey ba kulu no ga kanda application wane kaŋ ni ga di, waati kulu kaŋ cine da ni selleero, ni ga n'i candi, a hantum application ga koy beene ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di wo ya-cine, kaŋ a ga kabu ne haray, za A kala Z. To, inshallah, application wo-din no ni ga goy nda. A ga hin ga te a si ni wane selleero ra, amma selleerey ba kulu ra no application wo-din go. Zama application no kaŋ selleerey go ga kande. Inshallah, da Irkoy te a si ni selleero ra mo, ni ga furo Google Play. Ok, masha Allah, sohõ ni ma furo ni wane Google Play Store ra ya-cine, da ni furo a ra ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, iri ma hin suuru a ma feeri. Ok, za a to ga feeri ni se ya-cine, sohõ iri ma hin suuru, iri ma hantum araŋ se. Mate kaŋ cine ni go ga di wo ya-cine, XOX, XO X Launcher. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, sorry. Is XOX Launcher, ma lancer ya-cine. Za ni lancer ya-cine, ni ga di application wo nda ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di, ni ga n'i feeri en même temps. Inshallah, application wo no, zama iri wo déjà iri n'i télécharger, iri furo day no ga cabe araŋ se mate kaŋ cine borey kaŋ sinda i ga te ga du, iri ma ne assalam. Store ra, ni ga koy ni ga hantum XOS Launcher. X, wala i ma ne XOS Launcher français ga. Inshallah, da ni koy ni wane Google Play Store ra, ni hantum ya-din ni ga di a. To, masha Allah, sohõ iri ga furo iri wane video ra. Mate kaŋ cine ni go ga di, da ni ka ni wane selleero ra ya-cine, ni ga bay ya-cine day mate kaŋ cine a go ya-cine, ni ma ka ni ma naan ka gay ya-cine. Da ni naan ka gay ya-cine, ni ga di ne haray hantum fooyaŋ ga fatta, ni ma ka ne haray ni kambe ŋwaaro haray ma naana ya-cine. Da ni na ni kambe ŋwaaro no haray ni naana ya-cine, sohõ ni ma ka neewo ni ga di, neewo nangu kaŋ a ga daŋ grass through setting. Ma ka ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, sohõ ni ga di mate cine no ni ga ba ni wane application da ni n'i tugu ni wane selleero ra. Mate cine no ni ga ba da ni te, ni ma du ni application din ma ka ni se beene. Sintina day, za ni na kambayzo daŋ ni wane écran boŋ, ni na candi a koy beene, kulu ni wane application kaŋ ni tugu ga ka. Ihinkanta, da ni candi a ma ka ganda, da ni ba ni ganda ka boŋ, za ni wane écran, ni na kambayzo daŋ ni wane écran ga, ni candi ka ganda, application kaŋ ni tugu ga ka. Ihinzanta mo, nga no i ga bay kaŋ boro boobo kulu si goy d'a. Ni ma ni kambayze hinka daŋ ka ni wane écran wo tuti a ma koy beene. Za ni to ganda ka ni écran boŋ, ni kambayze hinka tuti a koy beene, ni ga di application kaŋ ni tugu feeri. Itaacanta mo, da ni ye ka ni kambayze hinka dake ni wane écran boŋ, ni candi ka ganda, ngey mo a ga feeri. To, iri wo waŋ kaŋ i ga goy da nga ka ci, ni wane kambayze, kambe kaseeto da ni wane kambe ɲaŋo, za ni n'i daŋ ni wane écran boŋ ya-cine, ni n'i candi ka maanandi care, application kaŋ ni tugu a ga ka. Sohõ nga ne neewo, mate kaŋ cine araŋ go ga di, nga ne neewo, sohõ iri ga naana ya-cine. Da iri naana ya-cine, sohõ iri ma ka nangu kaŋ a daŋ in catch, in catch ma naana ya-cine. Za ni to ka naana ya-cine, ni na set kaŋ ni application ni ga n'i tugu. Sohõ ni ma ka neewo ya-cine. Za ni to ka ka ya-cine, ni wane écran wo boŋ, ma candi ka ya-cine ka n'i maanandi care. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, za ni candi ka ya-cine, sohõ ni ga di a ga kande PIN, iri na koddo dake, amma iri ga koddo ka iri ma sintin araŋ se, za mate kaŋ cine boro ga te ka te. Ya-cine sohõ iri ga koddo ka iri ma sintin araŋ se. Mate kaŋ cine araŋ go ga di wo, da ni candi ka ya-cine. Za a ka ni se ya-cine, sohõ ni ga di application yaŋ ne ya-cine, waŋ kaŋ i tugu ya-cine. Sohõ ni ga ka neewo, nangu kaŋ a daŋ many, plus wo do ya-cine, da ni naana ya-cine, ni wane application a ga kande ni se, da ni ba ni ga daŋ application ga tonton. Sohõ iri ma daŋ iri wane YouTube wo. Iri ma ka YouTube wo do ya-cine, iri ma naana, sohõ iri ma fatta ya-cine. Araŋ di YouTube wo ne ya-cine, sohõ iri ma fatta neewo. Mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine wo, ba iri daŋ YouTube, bora ka ya-cine ni wane selleero ra ya-cine, ba a furo ya-cine, a ga guna, a si di WhatsApp, a si di WhatsApp Business, a si di YouTube ba afo. Sohõ mate no ni ga te? Ni wo-din ga ba ma di a hinne, za ni ka ni te ya-cine ni wane selleero se, ni ga di a ga kande ni se ya-cine. To, mate no da Irkoy te bora bay kaŋ yaadin no ni wane application go, mate no ni ga te wo-din mo ma bora ganji nda ra furo? Sohõ ni ga ka neewo nangu kaŋ ni go ga di wo, neewo ya-cine ma naana ya-cine. Za ni naana ya-cine a ga ci ni se set password, ma ka ma naana ya-cine. Za ni naana ya-cine a ga kande ni se ya-cine, ma draw ni wane pino kaŋ ni ga daŋ, ma ka ma daŋ wo kulu kaŋ ni ga ba. Iri wo go ga essayer day no, sohõ iri ma daŋ wane ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ za iri fatta ya-cine, iri ma fatta, iri ma di, iri ma daŋ iri ma furo a ra, araŋ ga di a ga iri hã koddo ya-cine. Za iri te ya-cine araŋ ga di a ga iri hã koddo, nga ne, da iri na daŋ, iri application ne. Ni di boro mana goy da application fo kulu, sanku fa bora ma di. Zama iri ga bay kaŋ waati kulu kaŋ cine boro goy da danga app lockey din, da boro na wane fu izo kile, ba bora na ni selleero ta, da a furo a ra, a ga ne filaana ka ay se kila. Yaadin ga ni si ni bora ganji kila ka, ni kila ka bora se, ni di a furo ni wane WhatsApp ra a ma di haŋ kaŋ ni go ga te, wala binde application day kaŋ ni si ba bora ma furo ka di mate kaŋ cine ni go ga te. To, wo-din ma ga no i ne i ma cabe araŋ se fondo wane kaŋ ay bay kaŋ a gonda mate kaŋ nafa borey se. Zama boro boobo kulu si fondo wane bay. Yaadin ga ni, da ni fondo wane bay, ba bora na ni selleero ta, bora kaŋ ga ni selleero ta, nga wo si fondo wane bay. Ni di, da a di nga mana di application kulu kaŋ ra nga ga furo ka di ni wane secret, ni di, a ga ye ka ni selleero no ni se. Et puis wo ba ni na selleero no a se, ni sinda humburkumay kaŋ a ga furo ni wane WhatsApp ra ka di haŋ kaŋ ni te, wala ni wane Facebook ra. Application day kaŋ ni bay kaŋ ni gonda muhimmanci hari yaŋ kaŋ ni si ba ma kar ka se, ni secret yaŋ kaŋ ni si ba boro kulu ma di. Da ni furo noodin, da ni daabu, ba ni na selleero no boro fo se, bora si furo noodin ka di a ni se. I ma ne assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.